Vichi na ndatu'un tuku yo xa'a ña na ixiko na na si'i ta kuu ñuu yo, ñuu vali ra, saa ra sava na ra vii ni xu'un ki'in na xa'a na vichi ra, te ndaa kuiya ndaa kiya'vi ta'an dólar ra ndaa ta'an ya'vi na takundi'i sava ra, chi nuu xika na ñuu Chopi ra chi kan ra iin ni saa ta xu'un ki'in na, ya'a na norte ndia, xixi na ndee na ikan, iin takundi'i ra iin xu'un ndasa ndi'i na yuvi ikan ra vii va'a ndaka'an na xa'a na si'i, ni saa iyo ikan cha'ni kuu na. Sava na ra xa na iyo uni kumi se'e va kuu na, xa na ni xi'i yii ra ndoo nda'a na kuu na, sava na ra xa na nindoo va kuu na nuu ndia ra takundi'i ra iin ki'in ka ndia xu'un xa'a na, saa ra costumbre ke nuu kuvi ndoo ña, chi ndia nika ña'a ke ra sa ndii xa'a na ñuu yo takundi'i ra, ña saxa na ke ña ke sava ndia kuachi ra ta kua'an ndia kee ndia, kua ka'vi ndia, kua'an ndia ndukaxi lo'o ni ndia takundi'i ika ña cha'ni kuu na ñuu ndia, a mii va ndia. Sava xa saa ra, sava ra ndukaxi lo'o ni ndia ra xika ndia cha'vi ndia na. Ñaka ke koo saa ke, sava ra xika ndia niko ndia ñuu ndia ta kundee ndia xi'in na ñuu ndia takundi'i, sava ra xa'a costumbre chee ta kuu ña'a ña ki'vi nixa na kan, ña ixiko na na si'i, se'e kan ke ndaki'in ka ndia na si'i vali ñuu kan, ndoo na tikua'a suchi ini na, iin xaku na, iin kachi na: saa ki'vi na xu'un xa'a yu, nuu ka'in xi'in va'i ra ki'vi ra xu'un, kachi tikua'a su'va ra. Te ndii ama sachi tu na, ta kua'an tu ndia ka'an ndia xi'in va na, chi tu to'o ta ke ka'an ndia ke kua'an ndia ka'an ndia xi'in va na, ña na kundaa ini na ña ta kuu na kan, su na kua'an ndoo ni kuu na, chi na kua'an kuxi kundixi ña kuu, koo kuiya ke carro ndi ke, tu ve'e tiee kundee kuxi ra kundii. Takundi'i chi xa xi'in ra ke kundu ve'e takundi'i, kusii ini ra kua'an ra, te ndii su xaa ra kan ra. Su tu cha'vi kun 100 mil, 200 mil, 500 mil ra kundañu chi yo'o ra kixi ka'un, chi tu koo chi sakuxi ndi'i ñuu takundi'i, ta na chu'un ve xikami kun, sakuxi ndi'i, kachi ndia, iin iyo ña. Iyo ña xa lo'o ndia iin sayu'vi va'a ndia, ndia sava ndia kuachi vali ra yu'vi ndixa ndia, ndakoo ndia tikua'a ra iin xaku ña tikua'a, sava na si'i vali ra iin ndia iin xaku ña na, iin kuni ka'an na mii na. Sava ra iin yoo ka ndia chee cholo kita ra, taxi ndia nda'a na, ndii taxi tikua'a mii na nda'a ndia chee cholo ra kaku se'e ndia xi'in na ra, iin sava ra ndia ndaki'in tuxa ndia na, sava ra ndia mii na ra ndaki'in tuxa ndia na chi saa, chi xa'a ña ndaki'in ka ña na ndia xini sii mii na, ñaka ke iin ndia xa ki'vi na xi'in mii na xika na. Ñaka ke sava ra kua'a ni ña kuu ñuu, sava ra iyo na si'i vali kaku se'e na ra iin. Te ndii ra iin ndia xako na xika na, ni ni'i na xu'un kuxi se'e vali na, xika na ndee na xi'in na. Ke ña xa na saa kan ra takundi'i ra, ñaka ke kua'a ni ña kuu ñuu. Te ndii sava iva na si'i vali kan te kee va'a na nuu iin ra ki'vi lo'o cha'vi ra ñasi'i ra nuu na, ndia cholo lo'o ndaki'in se'e na ra, ñaka ke te ndii ra. Te ndii ra te sakuxi ndia sta tikua'a, kusuchi ini na, kina ini na ndia. Te ndii ra iin ndia: Jesús, ke su ni chikaa ndii kun se'e yu takundi'i, kachi ndia, kua'an ndia ndaki'in tuku ndia tu'un tikua'a ra, te ndii ra kua'an ndia xi'in na ve'e chu'un ra, te ndii ra ka'an tiaa ndia cholo vali kan xi'in ndia, kachi ndia saa xi'in ndia: eso koo ka chu'un ka'an yo, chi xa ña cha'vi a yuvi, kachi ndia. Ña ya'a xini ku tu ndia ka te xa'vi, te ndaki'in ndia ke ku ki'vi ndia xi'in mii ndia xi'in na kan, chi ta saa vi ke cha'vi ndia na ra burru kuu sachu'un nuu ndia, tikuiso tutun ri cha'vi ndia tuvi ndia. Tu yuvi a kua'an xi'in ndia ra, ni su musu ndia ninduku ndia, chi su ña kotoo ndia ke ña ke ndaki'in ndia tikua'a ra, tu nikotoo tu ndia nichu'un ke su nichu'un ke kunda'vi ndia xi'in mii vi ndia, ndaki'in nduxa ndia, te ndii ra ndia kua'an ña kucha'ni ndia xi'in, te ndii ra kani ndia tikua'a taxin ra. Suvi kiti ke su ni ña'a ke ra cha'ni kuu ndia xi'in, chi yuvi ta ndoo mii ndia ndoo tu tikua'a kan va. Ke sava tuku ra te xa va'a iyo tuku ndia xi'in se'e ndia xi'in na si'i vali kan xi'in ra chee lo'o ndaki'in ña lo'o kan ra, te ndii ra ña xa tuku sava va tuku ndia ra te xi'i lo'o ka vi ndia ra: cabrón, vichi taxi xu'un na sati cerveza ko'o yu, sata yu va'a ña si'i ndika ixiko mia ke. Su'va xa ndia, cha'an ka vi kuu ndia ra, iin xiyo ra kuachi mii ndia kan ke, ndia kan ndia ki'in cha'ni xa xi'in se'e ra, te ndii ra ña kan iin xiyo tu ra lo'o pa'a tu ra, iin te saa ni ndia cholo vali kan yaa yu'u ndia ka'an ndia xi'in ndia, ka'an tiee ndia xi'in ndia na cha'vi ke ndia, sava tu ra lo'o tu kuachi mii na si'i vali kan ña xi'in na. Saa chi na si'i vali kan ra iin kundaa ni tiee na, nava na ra na saya'a na xi'in na, na ixiko na na nuu ndia kuu tani na kan, na chee vali kuu yii na kan takundi'i ra. Saa tu mii ntia tiaa vali kan ntia ku kivi ni ku ntia kan chi kee yu'u ntia xi'in ntia cha'vi ntia. Ka te ntii ra lo'o mii na tu vali ke ra lo'o mii kuachi, tu mii na na vali na ixiko ntia kan na lo'o tu kuachi, mii ntia tiaa vali kan, ka te ntii ra ika ra tani ntii ra. Ika ke'e ra iin xa kan ke ni tivi chu'un ra iin takuntii tiempo ra iin na va'a iyo kua na, iin na saa ini xita'an kua na, iin na kata'an xita'an kua na, kan koo kuachi ke chi kuachi mii na kuu. Ika va'a ntukaxi ini nto na ta'ao, sa'ya kan nto xi'in nto, takuntii nto ni na si'i vali ka taxi nto xiko na nto, ntukaxi ini nto. Tu kusii ini nto xi'in tiaa ra kua'an nto xi'in ra, tu kusii ini nto ra ku'un nto xi'in ra. Ta tu nto'o tia tiaa vali ra tu kusii ini nto xi'in na si'i ra ku'un nto xi'in na, ra sia ka ra tia ku cha'vi nto na si'i vali ka, chi yuvi taku na, nta'vi ti kuayu, nta'vi na. Ta ke te nixa kii ra tu kuni ka nto kuntee xita'an nto ra vii vii ntanumi ta'an nto, taxi nto cha'vi nto ta'an nto, vichi ntii va ra vichi kuayo, vichi nuu kusii ini na, vichi nuu kusii ini ra koo chuka ta'an nto. Koo chu'un ke kani ta'an vi nto, takuntii chi takuntii ka ña yo kuvi kuntee ya xita'an kuni chu'un ya, xaa saa xita'an va, koo chu'un ke tani ku chi yo ñuu va ku yo, yo ve'e va ku yo, takuntii kuni chu'un yo, kusii ini xita'an ku yo vaxi na kita ku va yo, koo chu'un ke ku chani ku yo, ku yo xi'in. Ka koo chu'un ke chani ku kuntee ka ra. Se ku nan che'e nto sava'a ra Ntioxi sa ra xi'in nto chi su. Ka sa ni ka chi ra kini nto xaan takuntii ka ya ku kiti sta mii nto ke takuntii ka kini nto kanta ntaki'in xini nto takuntii ya va'a ke tu'un lo'o ra. Ka ku sa ni nto chi takuntii ka'an xi'in nto ra ka'an xi'in nto. Ntaki'in xini nto takuntii chi sava'a ra Ntioxi ra ni kachi ra saa saa takuntii ika ra. Yaka kee vii ni ta kuntee mii nto taku yaka. Ku kan nto saa chi xa nto saa ra na yuvi ra sto'o na nto'o ra, kini ka vi xa nto, kini ka vi ni nto, kini ka vi kixa costumbre che'e nto takuntii. Na kivi ku nto ni chu'un ve chani ni costumbre nto chi na xio xi o xio xaa. Ka ke sava ra suvi na yuvi na vaxi santixa chi mii ya ku santixa va ña kan na yuvi ra xini na ra ka ke xio ra. Tu ku ñu'u kua'nu, tu ku ñu'u chikaa ntia xita ra. Ña kan ke nanto'o, ña kan ke nanti xa'a takuntii ka ra ña santixa ve ka ra, ña kan ke ntaki'in xini nto, ntaki'in nto cuenta takuntii. Saa ke vaxi kivi, vaxi tiempo ra kuka'nu tuku iin favor, tuku iin ña va'a, ña ntieni chi takuntii ña saa ra ña. Vichi ra chani yo, koto yu'u yu iin ntachi yu'u yu iin ya maa maa vaxi tachi ka'an yu xi'in nto takuntii ra koo sa'a chi sa'a nto ke na ta'an yo ña kuni yu na ntaki'in nto iin ña va'a ke. Ña kan ke tia kuee ke ra iyo vi ke nuu nto, yo'o vi ke ntee nto ra taxi nto iin tia kuii, iin leche lo'o ko'o yo ra saa ra. Tu va'a tuku sikii ka'an ka yo xi'in nto, iin tiaka lo'o vi la ki tiaka lo'o sa kuni nto nuu i ra saa ra tu va'a ka i ko ye kachi ra nto nta kuni ra iin ntatu'un ke xi'in nto takuntii. Ra saa vi ke koo ra iin va'a ni ka sani yu tia tu'un ntichi lo'o nto, ntaki'in xini nto takuntii nto, nto'o na yuvi na kua'nu, na kanchi xi'in ñu'u, na xa'nu ñu'u takuntii saa vi ke koo ra ntii xa'a ke chi xinu ntia ntivi, xa'a ke chi xinu ntia ntivi nto ra ni xini nto ntia chi ke xika vi yu'u, yaka ke ntia iin xa va'a na ka'an xa nto ke xi'in Ntioxi, na ntaki'in nto iin tu'un Ntioxi va ta kuni nto, na ta'an yo, ki'in nto cuenta, koto ta'an nto, vii ni koo xita'an nto, kata'an nto kue sa'la nto nto, kue sayuku nto xi'in ta'an nto, chani uvi koo nto ra saa ra nti mii Ntioxi koo xi'in nto ra xa ntia inka tuku kii ra. Saa koo saa ntakita'an yo vi ra ki'in nto cuenta, saa koo na ta'an yo, taxi nto compartir nta video lo'o yo, taxi nto me gusta, sa suscribir nto ra saa ra. Saa koo ntani'i ka nto yaka video santa'a yo, te xa taxi nto suscribir, chi te xa taxi nto suscribir a saa ra yaka video ntaa ra ntiko xaa mii ve ke xi'in nto, esa nta inka video.